Long Lo sapta 30 na 15 i go 20, em i tok long God i soim tupela rot long Moses, na God i laikim olsem yumi mas bihainim gutpela rot, em i soim long yumi long yumi mas bihainim. Insait long kos, em yumi mas bilip pastaim, na tok yes long bai yumi bilip na bihainim tok bilong God pastaim, oke, God bai givim kontrak wantaim yumi. Wanpela tok we em helpim mi em olsem, pas wantaim God na bihainim tok bilong en. So mi amamas long dispela olsem helpim mi. Insait long dispela kos mi lainim olsem, mi mas mekim wok pris long olgeta de na long olgeta hap. Wok maket bilong yumi, bisnis bilong yumi, wanem bisnis bilong yumi, yumi laik wokim, yumi mas putim God i go pas na bihain yumi wokim dispela wok bilong yumi. Long wanem mi taim mi ritim na mi autim tok, em mi autim nating nating. Na mi no kisim. Tasol nau mi pikim ap long tingting, stretim, na skulim. Taim mi laik autim dispela tok, ol tok bihain, em bai mi pikim ap wan wan poin long we bai mi sanap long em na autim tok.